Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Efirdä "LAFedelim" büük alan programamız. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr çoktan bekleyän bir iki musaafir, angısını pek çoktan biz istedik görmää bu studiyamızda. Artistlär, anılmış Gagauziyada artistlär, Evdokiya hem İlya Kösä. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz bizim programamıza. Artık ölä oldu, ani göreriz sizi bizim studiyamızda. Çok bekledik, çok hep uyduramadık vakıdımızı, neçin ki siz hep çok işleersiniz. Ama genä dä bölä gözäl dışarıda hava, bölä gözäl zamanda biz sizi göreriz, bölä gözäl bizim studiyamızda. Hoş geldiniz. Zaman hayır olsun. Hoş bulduk, zaman hayır olsun. Çok türlü-türlü olaylar sizin yaşamanızda oldu. Var çok diil annadasınız, sanêrım, bizim seyircilerä. Taa bölä bir taa yakından sizi tanıdık, beş yıl nasıl tanıyêrız sizi. Ama taa öncedän biz o kadar sizi tanımêêrdık. Bilerim, ani Rusiyaya gittiniz, ama bu kısımı lafedincä, sanêrım, ani taa çok isteerim çekettirmää küçüklüünüzdän. Neredä geçti küçüklüünüz? Hem bu muzıka yolunu küçüklüktän mi seçtiniz? Olsaydı ölä oldu mu, ani siz çalmaa başladınız büüdüünüz? İlya, başlayalım sizdän. Kendim çaarınca annadayım. Beşalmada geçti benim küçüklüüm. Muzıkaya da benim bobam çalgıcı. Çuçum çalgıcı, hepsi onnarın kardaşları da hepsi çalgıcı. Taa ilerdän çekli dädum usta var çalgıcı. Bän sanêrım, ani damar çekmiş, da bana da bu sevgi muzıkaya gelmiş onnardan, verilmiş. Ondan sora büüdükçesä hep bir evdä bizdä şamata vardı, şennik vardı. Bobamnar hep çalardılar. Sora açan sıra geldi gitmää üürenmää, bän başka bişey becermäädim, başka bişey bana o kadar yakın diildi, nicä muzıka. Bän gittim muzıka uuruna üürendim. Büünkü günä dä hep çalışêrım, hep muzıkaylan. Siz seçtiniz nasıl bir instrument, yoksa taa çok seslän mi çalardınız? Bütün küçüklüümü bobam çalardı. Garmoşka, akordeon, davul, sintezator, bölä işlerdä. Onun için bän dä olduu zamannar hep bastırardım orada, bastırardım, boba göster, boba göster. Açan sıra geldi gitmää kendimä üürenmää, bän akordeonda bilärdim birkaç nota basmaa, ölä demää. Gittim, ekzamendä sordular, neredä beceresin, akordeon. Akordeona er o yılın yoktu, ancak dolmuştu uje. Da verdilär ayırmaa bana birkaç instrumenttan, onnarın arasından bän ayırdım nay. Üürendim orada, büünkü günä dä hiç gücenmeerim, ani bän ayırmışım maasuz bu instrumenti, bu instrument bizdä regionda siirek, büünkü gündä dä şindi üürederim uje kendim uşakları çalmaa bu instrumenti. Ama neçin o zaman, o vakıtlar gençkenä seçtiniz nay? Maasuz bu instrument. Ölä söleyecäm, bu instrumenti bän dä görärdim sade televizorda, sade nicä çalêr başkaları. Pek sevärdim o instrumenti. Hem dä ondan da düşündüm, ani bir enilik bizdä regionda olsun. Ani meraklıktan bölä taa çok seçtiniz. Evdokiya, siz nasıl bu muzıka yoluna kondunuz? Sizin dä mi vardı ailedä bölä çok türkü çalan? Olsaydı sizi taa çok bu yola koydu İlya mı? Var nicä ölä dä pek sölemää. Benim küçüklüümdän bän taa muzıkayı sevärdim. Türkü çalardım, aynaya karşı hep savaşardım kendimi artist gibi görmää. Sora ölä oldu, ani biz İlyaylan bir okulda hem dä bir klasta üürenärdik. Barabar hazırlanardık türlü okul konţertlerinä. Da muzıkaylan bilä, nesoysa oldu ölä, ani gittik. Üürendim dä bän diil muzıka tarafında, bän ekonomist. Ama yaşamak bizi genä bilä topladı, onuştan sevdii muzıka uuruna genä geldim da şindi barabar bu yoldan gideriz. Bilerim, ani te biraz taa ilerä bän söledim, ani Rusiyaya gittiniz, bir parça vakıt orada yaşadınız. Nedän bölä seçim oldu? Nedän Rusiyaya düşündünüz gitmää? Ölä oldu, ani o zamannar hepsi bizim sensälär bulunardılar o yanda Rusiyada. Biz dä kendimiz bulunardık ölä bir etapta, ölä bir yaşamak etapında, ne anda lääzımdı ayırmaa, ne yapmaa ötää dooru. Biz ancak başarêrız kolledži, ne isä dä lääzım yapmaa bu yaşamakta. Da onun için kendi sensälerimiz dä orada bulunarak biz düşündük gitmää denemää bir kerä orada. Neylär orada var nicä yapmaa. Denedik, içimizdä patriotluk ensedi da biz geldik geeri. Siz genä muzıka uurundan denediniz kendinizi orada, olsaydı başka yoldan mı gittiniz orada? Genä muzıka uurunda denedik orada, işledik, genä restoranda, genä konţertlerdä çalardık, orada savaştık. Ama Evdokiya, siz dä karı olarak nedän düşündün sän dönmää geeri? Neyin çok, orada da işiniz vardı, orada da sizin bir parça ekmääniz vardı, bir düzeniniz kurulduydu artık. Ama bölä diiştirmää, kesän-kes dönmää, elbettän diiştirmää sayfa, eni sayfa açmaa, sanêrım, ani karılara taa da zor veriler. Çünkü onnarda taa çok soruş peydalanêr kafada, adamnarda taa kısa bu soruşlar çözüler. Doorudan söleyim, bän bilmeerim, biz vardır mı, ana tek yoktur mu, ama biz hiç düşünmärdik burada kalmaa. Biz gelärdik bir parça vakıda. Ölä İlüşaya söledilär, ani burada onu bekleer bir iş. Biz därdik, ani ha gelecez, aileylän buluşacez, hem dä bakalım. Ama hiç bän kendimä koymardım bölä bir niyet, ani biz kalacez Gagauziyada. Neçinsä o zaman bän kendimä bunu gerçekleştirmärdim. Bän istärdim geeri dönmää Moskvaya, ama biz geldik dä bir ayın içindä bizim yaşamak döndü. Nicä deerlär, tersinä, fil dä alttan üstä. 180 derecä. Dooru. İlya erleşti bir işä, sora taa bir ona başladı olmaa tekliflär. Da bän söleyecäm taa ilerdän. Biz gittik dä, bän istedim, biz gidelim. Biz gittik, savaştık, denedik. Ama o hep bir söledi, ani bän isteerim geeri dönmää. O muzıka taraftan da hep o kadar isteer yazmaa gagauzça türküleri, biz orada daje naş çekettik yazmaa, biz yazardık bizim sesleyicilerä, bizim publikaya. Da Rusiyada yaşayan insannara. Rusiyada yaşayan insannara, ama hep gagauzlara, Gagauziyada insannara. Da İlüşa, bän annadım, ani o yaşardı ölä bir niyetlän, ani Arzu edärdi, ne zaman. Şindi bölä, ama dönecez geeri, şindi bölä, ama dönecez geeri. Da o zaman o bir ay diiştirdi bizim yaşamayı, o erleşti işä. Da biz geldik musaafirlää, ama kaldık heptenä. Sora bir aydan sora o gitti, topladı hepsi rubaları, bütün yaşamayı, naş orada vardı, getirdi evä. Da 5 yıl artık burada çalışêrız kultura uurunda. Bu 5 yılın içindä acaba hiçbir kerä pişman olmadınız mı, ani bölä seçim yaptınız da döndünüz geeri? Bän hiç gücenmeerim. Bän kendi erimdä bulunêrım, kendimi pek ii duyêrım. Onun için hiç düşünmeerim. Bak, bölä bir er, neredä ilham verer sizä hep, doldurêr sizi. Hem dä herersi yardım eder bizä. Bän düşünärdim, ani yaşayamayacam burada. Çünkü tölä kendimi görärdim büük megapolista, ama İlya ölä bizim aylenin düzenini erleştirer, hem dä o kadar bizi sarêr bu sevgiylän, hem dä bizim için her zaman savaşêr hep en iiyini yapmaa. Bana da sıra gelmedi pişman olmaa. Şindi bütün siiredicilerin karıları bölä sizi çok görer. Prosta beni. Ama söleerim, adam, bakçıklı adamnar deyecek, bu İlya. O bizi ortaya karıştırêr, zor duruma koyêr. Ama bu pek islää, ani kimsey dä elbetki evdä savaşêr bu düzeni taa gözäl kurmaa, bu düzeni taa kolay erleştirmää, çünkü elbetki insannarın bir türlü bakışları var. Ayledä var nicä olsun çok bakış, çok fikir, ama bir fikirä gelmää deyni kimsey dä lääzım o fikiri düzgün annatsın. Annatsın, hem dä kimsey dä lääzım, kimsey dä, bän sanêrım, ani o lääzım olsun adam. Çünkü o çeker ayleyi. Da o kimsey dä lääzım alsın elinä hepsini da desin, ani büündän sora bölä yapêrız, te bölä bu yoldan gideriz, bu türlü yaşamamızı. Dooru. Bän bilerim, ani siz açan Rusiyadan geldiniz, kızçaazınız pek küçücüktü taa. O taa duumadıydı. Taa duumadıydı mı? Biz geldik, biz geldik, taa o burada duudu. Ha, tamam, tamam. Gagauz erindä. O zaman, o zaman üzdä üz. Açan siz geldiniz, bölä bir türkü dünnää yarattınız, sanki bölä bir eni soluk verdi Gagauziyanın muzıka dünnäsına. O bir türkü, ani adı Nestä, o bir kısacık, o kadar büük diildi. Ama tutêrım aklımda, ani 5 yıl geeri o hepsi onu seslärdi, hepsi biri-birinä gönderärdi, yollardı. Onuştan bän dä teklif ederim bizi hepsimizi o türkü, o kısacık bir türkü sesleyelim, hem dä taa bir kerä bir keyf alalım o türküdän. Olsun. Gagauzlan zormuş annaşmaa, lääzım sade dooru savaşmaa. Sän bana, dostum, yaklaş, seslä, var Gagauzda bir laf nestä. Nesteyi getirsän nestedän, hem nestet nesteylän nesteyä. Bir nestän nestettik nestedä, Neştelär gözäl, nicä neştä. Gelmeer açan bir laf aklına. Geler neştä hızlı yardıma. Sän, dostum, yaklaş bana, seslä. Aklımda bütün gün büün neştä. Neştäyä getirsän neştädän, hem neştä et neştäylän neştäyä. Bir neştä neştä ettik neştädä. Neştelär gözäl, nicä neştä. Neştäyä getirsän neştädän, hem neştä et neştäylän neştäyä. Bir neştä neştä ettik neştädä. Neştelär gözäl, nicä neştä. Bakmayarak, ani bu türkü artık 5 yıllık, hep bän onu sık-sık işiderim insannarın, kimin telefonundan, kimin maşinasından çalêr bu türkü. Sanêrım, ani bölä bir şaka türküsü dä, ama haslı da, çünkü bu laf, bakılsa, en çok laf, angısını kullanêr bizim gagauz insanı. Ne dä olmasa, angı lafı sölämesä, o nestä her zaman çıkarêr bizi, kurtarêr. Herbir lafı diiştirer. Kurtarêr situaţiyayı üzdä üz. Nedän düşündünüz bu laf için bölä bir gözäl bir yaratmaa türkü? Bän annadacam, nasıl oldu. Bir avşam ölä oldu, bizä geldi musaafirlär. O musaafirlerin arasından taa çoyu karıydı. Bän ölä varınca demää, bän bir yalnız bir adam oradaydım. Bana laf orada sölämää pek-pek olmadı, düşmedi. Da bän nicä bir siirediciydim o avşamda, bän seslärdim, nicä laf ederlär. Da en çok laf, angısını bän işittim o avşam, nestä, nestä deer, nestäylän nestedä, ey, nestettim, nestä. Da ölä deyim, da hiçbirinin aklına gelmedi. Ya dinemää da oldu ölä bir türkü, bän onu ölä dä düşünärdim, şaka. Türkü dä ona demäärdim. Ama sora insana girdi pek, insan da gördü bu türküdä kendisini, ani geçmeer bir dä gün, ani bu lafı kullanmamaa. Hiçbir laf ta geçmeer, ani bu laf olmasın, hiçbir laf edilmäk, insannan karşı gelesin, mutlaka o lafı kullanêrsın, eer unuttuysaydın. Bu pek kolaylaştırêr bizim yaşamamızı, çünkü çıkarêr bizi kolay, bir şey annadamazsan, neştä sölä, çıktın başa. Ama insan annêêr da. Annêêr. Neştä, neştä, o da annêêr, neştä sölä. Srazu annêêr, annêêr. O, bence, demäli, mamudan ikinci, mamu lafından sora ikinci laf. İkinci laf. Geldiniz, döndünüz ana topraanıza, çekettiniz işlemää, sanêrım, ani muzıka okulunda başladınız bu instrumenti, annadıım kadar, götürmää. Ölä, bän geldiynän çekettim aaramaa iş kendimä, çekettim işlemää Düz Avada artist olarak, hem dä muzıka okulunda üüretmää uşakları bu instrumenttä, angısını bän taa ileri söledim. İlk yılın bendä sade bir uşaktı. Bir uşaktı, büünkü günä 5 yıl geçti artık, te bir uşak, angısı çekettiydi, bu yıl o başardı muzıka okulunu. Büünkü gündä 13 uşak bendä var. İlerledik, yıl yıldan zeedelendi. Büünkü gündä var çok insan, angıları gelerlär da isteerlär uşakları üürensin bu instrumenti mahsus. Artık ilk kolverminiz oldu. Oldu. İleri dooru neetlener mi uşak gitmää bu instrumenttän, olsaydı? Var neetindä, var neetindä ileri dooru da kolecä gitmää, üürenmää bu instrumenttä. Bizdä Komratta mı, olsaydı başka erdä mi, kolecdä? O uşaan var taa bir yılı kolecädän, var vakıdı düşünmää, nereyi imenno isteyecek, neredä isteyecek üürenmää. Komratta yok nay, Tiraspol, Kişinöv var. Bakalım, bu yıl gösterecek. Çok mu uşaklar bölä bu instrumenttä isteer üürenmää? Bän bilerim, Beşalmada da, bildiim kadar, siz üüredersiniz bu instrumenti. Var mı sizdä bir krujok? Beşalmada yok. Beşalmadan gelennär var, Komratta üürenerlär. Onnar hepsicii Komratta üürenerlär. Ölä söleyecäm, büünkü gündä bir er var, sade bir uşak alayım eni yıla üüretmää. Ani yok er. Sorêr çok insan, ama geçer diil hepsi. Ölä oldu, ani bu instrument insanın da üüreenä eeldi. Da insannar gelerlär bu instrumentä üürenmää. Öleysä norma veriler, kaç er olsun. Kaç er var, ölä. Annadım. Genä dä, genä dä büünkü gündä kaç üüreniciniz var? Bu yıl 13. Yılın sonunda 13 uşak. Val sizä, işinizä kolay gelsin, ne deyim. Çok saa olun. Evdeki, siz türkü çalmaktan kaarä ne iş yapêrsınız? Siz dä mi okulda işleersiniz? Sosyal... Yok, bän işleerim Beşalma küüyün kultura evindä. Художественный руководитель. Hazırlêêrız kontsertleri, мероприятияları, nasıl lääzım. Hepsini o uurda çalışêrım hem dä, bildiiniz kadar çalêrsınız, türküleri. Barabar çalêrız. Beşalmada nasıl insan bölä toplantılara açık mı bakêrlar, beenerlär mi bölä kontsertleri olsun küüdä, pay alêrlar mı bölä toplantılarda, deyelim, bölä sţenkalarda ya da bir şeylär, olaylar? Olêr mı? Oldu ölä, ani bitki zamannar Beşalma kultura evi yaşêêr eni yaşamasını, enidän başladı solumaa bir açık hem dä derin soluklan, çünkü 10 yıla kadar o makar hiç işlemedi. Şindi var bizdä vokal kollektivi, oyun ansamblisi, folklor kollektivi, 10-dan kadar artistlär, da büün Beşalma küüyün kultura evi yaşêêr, onuştan insan da başladı çekilmää. İlk ara kontsertlerä pek çaaramêrdık da gelmärdilär, объявление yapardık, yapardık video, bilmärdik nesoy insanı meraklandırmaa da çekmää bizim yortularımıza. Ama şindi insan sınaştı da kendileri yaklaşêrlar, sorêrlar: Evdeki, ne zaman sıradakı kontsertimiz, ne zaman genä toplanacez. Diil çoktan Beşalma kultura evindä geçti ölä bir olay, nicä KVN. Da orada pay aldı Beşalma küüyün çok işleyenneri, yaslanın işçileri, primariyanın, muzeyin, okulun. İnsannar pek sakınardılar, ki nesoy biz, onnarda yoktu bölä opıt. Ama o kadar beendilär, o kadar hepsicii çekildi, yaparak bu işi hem hazırlanarak, ani мероприятие bittiynän hepsicii: yakışêr mı her yıl bölä yapmaa. İnsan, nicä söleyim, kulturasız biz yokuz. Da bölä olaylar lääzım olsun. İnsannar gözleer, gözleer da bizim türküleri işitmää, gözleerlär biraz keyfini. Kär ne o kontsertlär, orada biz buluşêrız kendi sevdii insannarımızlan da. Olêr ölä bir kolaylık buluşmaa deyni. Onuştan bän sevinerim göreräk, ani büük insannar da, ama taa çok sevinerim, ani bizim küçük uşaklar üürenerlär gagauz dilindä türküleri çalmaa. Ani küçük uşaklar toplanêrlar kontsertleri siiretmää. Onnar bizim kulturaylan tanışêrlar taa derindän. Bän çok gücenikim, ani bizim vakıdımızda, açan biz büüdük, ölä oldu bir затишье. Beşalma, sessizlik. Beşalma küüyündä sade bir Hederlez, var nicä demää, ani geçärdi, gelärdi bir ansambl ya artistlär, da biz onnarı beklärdik yılda bir kerä, ne zaman olacek o kontsert, da biz siiredecez. Şindi uşakların var başka kolaylıı. Onnar var nicä gelsinnär siiretmää, ölä dä var nicä kendini göstersinnär, pay alsınnar, gelsinnär krujoklara. Onuştan bän sevinerim büünkü gündä, ne olêr Beşalma küüyün kultura evindä. O pek islää, çünkü küülär, taa ileri diskotekalar makar ki vardı, şindi diskotekalar da yok. Onnar da yok. Onuştan bölä toplantılar biraz insanı taa yakın biri-birinä yapêr, taa açık açêr onnarı, taa yapêr onnarı, energiya doldurêr. Neçin ki, ani bu zor vakıtta hep durmaa evdä, durmaa kapalı, taa da üstünä basêr, yük geler sanki. Onuştan büük iş yapêrsınız, Evdokiya, sanêrım, ani küülär dä şanslı, ani siz onun kısmetinä büünkü gündä Beşalma kultura evindä işleersiniz, ilerledersiniz kulturayı. İlya, bilerim, ani siz deneersiniz kendinizi diil sade çalmakta, diil sade instrumenttä oynamaa, ama türkü yazmakta da savaşêrsınız bu yolda kendinizi çizmää. Ne kadar zor bu iş, türkü yazmaa, laflarını yaratmaa, osaydı muzıkanın taa çok zor? Nasıl bu iş sizdä olêr? Kolay mı, zor mu? Ölä söleyecäm, ani bän zor erini duymêêrım, çünkü bän buna bakmêêrım nicä bir işä. Bän onu zorlan yazmêêrım. Hobbi olarak. Da, da, o bendä. Ne zaman benim var havezim, bän o zaman da yazêrım. Bän bundan para kazanmêêrım, kimäsä da zorlan yazmêêrım. Geldi havezim, varsa da, neysä da geldiysä da fikirimä, denerim, yazêrım, olêr islää. Ama lafları da denedim yazmaa, oldu ölä. Muzıkayı da kendim yazdım. Aranjirovkaları da çoyunu kendim yazêrım. Büünkü gündä var birkaç proekttä pay alêrım. Multfilmnarä, çizgi filmnerinä yazêrım türkü. Türküleri maasuz uşaklara deyni, ani kolay olsun, ani uşaklara da o kalsın fikirindä, ani herbir uşak onu çalabilsin. Ani ona da o kolay olsun da o çalabilsin onu. Zor. O proekti kiminnän barabar yapılêr? Vera Sibovaylan biz barabar yapêrız. O teklif etti, da biz ilk sıra savaşardık çevirmää hem dä enidän seslendirmää türküleri. Rus dilindän türküleri. Ama şindi bän bilmeerim, yakışêr mı bunu annatmaa, yakışmêêr mı, ama oldu birkaç multfilmin uje prezentaţiyası, iş gider. Onuştan öteyä dooru da şindi enidän yazêrız türküleri. Vera Nikolaevna da, bän bilerim, ani çalışêr o uurda, ani o multfilmnarı üzä çıksınnar. İnsan taa görmedi, biz birkaçını gördük, çok interes olêr. O zaman biz dä meraklan bekleeriz onnarı. Artık bilecez, kimin türküleri, kim, siz seslendirersiniz dä o türküyü. Kendilerimiz dä seslendirersiniz dä onu. O da pek meraklı. Ama bän teklif ederim, şindi biz bakalım sizin bir eni klipiniz, ani diil çoktan, bir-iki ay nesoy taaze-taaze, tam-tam fırından çıkma, "Gagauziyam", angısını siz barabar çalêrsınız, hem bilerim, ani Evgeniy Üstünbeli sizä orada akkordeonnan akkompanirovat eder. Tekänä göklerdän güneş, başlêêr sevgi. Bir gün taa yaşamaa bizä verdi. Bilerim, dünnedä var pek çok gözäl er, ama her erdän beni evä çeker. Te kısalêr yolum bän evimä yakın, ya duru-durgun dost-dolaya bakıp, yavaş adım yaptım da solumu çektim. Pek çok var annadım, lafsız kalbim çekti. Sän hep bir aklımdaysın, Gagauziyam. Sendän baalı yok er bu dünnedä. O kıyıların insan yalpak dindän kaavi, o gökyüzü heptän dipsiz maavi. O sokaklar hep aklımda, geniş, uzun. İçimi hep sıvazlêêr ana sözü. Taa küçüktän kaçêrız gözäl yaşamaya. Hiç yok korkum, düşsem dä kalkacam ayaa. Hep bir sölärdilär bizä, dooru yaşa, büüklerä saygı, örnek olma küçük uşaa. Çevirsäk taa her yaşamayı geeri, bän genä ayırarım, Gagauziyam, seni. Sän hep bir aklımdaysın, Gagauziyam. Sendän baalı yok er bu dünnedä. O kıyıların insan yalpak dindän kaavi, İnanılmaz bir klip, inanılmaz bir türkü, gözäl çekimnär olmuş, gözäl türkü, gözäl melodiya, hem gözäl çalgıcılar. Onun için sanêrım, ani bizim büün siiredicilär taa bir kerä keyf aldılar bu eni türkünüzdän sizin. Gözäl yapılı, garmoniyalı, kıvrak, bölä kulaana ii gelän bir türkü, ama ne kadar ii gelän türkü, o kadar taa çok canda, taa uzun yaşêêr. Ama denedim, ani bu türküdä nay yoktur, yoktu, taa çok vardı akkordeon. Bakarsan, nay o taa çok bölä halk türkülerindä uyêr, hem dä taa çok moldovan türkülerindä. Biz sınaşık, ani nay o moldovan instrumenti. Siz nasıl o nayı görersiniz, nasıl ona bakêrsınız, angı bakışlan? İlerdän bän dä hep ölä bakardım, ani o sade halk türkülerindä. Ama büünkü günädän dinedim birkaç sıra onu başka uurda da, estrada uurunda da, taa başka uurlarda. Orada da her erdä o öter. Her erdä o sıyêr, onun buncak, onu lääzım dooru oraya koymaa, da olêr. Bu türküdä düşündük, ani akkordeon ötsün. Çünkü türkü vatanımız için, bizim vatanımızda en ilerli bir eri alêr akkordeon, hep ilerdän dä en anılmışmış instrument akkordeon. Onun için düşündük, ani bu türkümüzdä ötsün akkordeon. Ama bana kalsa, nayın en gözäl zamanı açan o solo çalınêr. Açan sade o instrument da onun bütün gözällii, bütün zenginnii çıkêr üzä, karışmêêr bölä başka-başka instrumentlarlan, bozulmêêr. Diil, dooru diil demää, ani bozulêr. Ama taa, demää, bütün kuvedini, bütün gücünü gösterer, açan o solo. Bilerim, ani sizdä var ölä kompoziţiyalar Düz Avada, açan siz ayırı nayda çalêrsınız. İnsan nasıl kableder nayın sesini? Ölä söleyecäm, bän görerim, nesoy onnar meraklanêrlar, havezlenerlär. Sanêrım, ani onnar beenerlär. Bän beenerim, bän pek havezlenerim çalarak bu instrumentta. Yalnız çalarak, solo çalarak, sanêrım, ani benim bu duygularım, benim bu energetikam insana da geçer, da onnar da severlär hem beenerlär. Zor mu instrument o? Kolay instrument yok. Ama diyelim, başka bakarak, fortepiano, akordeona, bilmeerim, zor mu onda çalmaa, üürenmää çalmaa? Hepsindä mi kolaylık var, nicä olsun üürenmää onu? Bana deyni o instrument diil zor, çünkü bän onu artık bir parçasını üürendim, ama onu o kadar ki her gün dä taa savaşêrım onu eni taraftan açmaa kendimä deyni. Bölä dä varınca, bölä dä yakışêr, ölä dä bölä. Her türlü uşak bendä var, söleyecäm, muzıka okulunda var 7 yaşında bir uşak. Ama bir yılın içindä artık o uşak da aldı nesoysa bilgilär, da o da artık verdi ekzameni, verdi, çaldı bu instrumentta. İnsana ilk aazdan görüner, ani o kolay instrument. Ama çekettikçä annamaa, neresindä işi, ani onda var çok zor erleri dä, biraz diiştirerlär kendi bakışını. No, onun için dä işleeriz, ani üüretmää yavaş-yavaş. Kolay gelsin işinizä, taa bir deyim, çünkü bana kalsa, instrumentlerdä çalmaa o bir zor bir zanaat. Bana deyni zor. Bän hep muzıkantların arasında yaşadım, ama hiçbir nota üürenmedim dä. Hep fortepiano önümdä oynanıldı, ama bän hiç onu üürenämedim, çünkü bana o kadar bir büük, bir üüsek matematika gibi geler. Onun için sanêrım, ani bu zor iş. Sizä kolay gelsin, helal işinizä, helal sizä, ani bakmêêrsınız zaametinizä dä ilerledersiniz. Sizä dä, Evdokiya, isteerim bölä bir soru sormaa. Var kızçaazınız, gözäl bir kızınız Darya, angısı genä sizin yolunuzu seçti. Da bakêrım, yavaş-yavaş, artık 5 yaşında, ama yavaş-yavaş türküleri çevirder, kıvrader. Bölä gözäl, bilmeerim, ilk mi, diil mi ilk, ama diil çoktan onun türküsünü işittik, nesoy o konţerttä pay aldı. Ne duygular yaşadı, ne dedi, korktu mu, nasıl çıktı sţenaya? O çoktan taa isteer, bizä sorêr: mama, papa, ne zaman bän dä çıkacam sţenaya? Çünkü o küçüktän taa görärdi, nesoy biz pay alêrız konţertlerdä. Bän iştä bulunarak her zaman, benim yanımda açan uşaklar çalardılar. O beklärdi bu vakıdı, açan biz onu da koyacez sţenaya. Biz hep korkardık, ani o küçücük, ani korkacek, sţenaya momentindä çıkmayacek, ani mikrofonu dooru tutmayacek. Biz ana-boba olarak çok bu iş için kritik tarafından bakêrsınız taa çok. Biz kendimiz bu uurda bulunarak hep savaşardık, ani hepsi olsun gözäl, da sora... Şindi uşak taa büüyer, soruşlar da taa zedelener. Onuştan bu ay, 1 июня, uşakların günündä o çıktı ilk zaman sţenaya. Pek beklärdi bu vakıdı. Çok kendi dä meraklandı. Hem dä pek beendi, çünkü sora, çalmaktan sora açan alkışlar kabletti zritellerdän. Çiçek baaşlanıldı. Çiçek baaşlanıldı. Onuştan o geldi o konţerttän büük havezli, büük üüsek keflän. Sora ölä oldu, ani o pay aldı taa bir konkursta, da orada onnara baaşladılar ödül, diplom, o bundan taa da havezlendi. Bilmeerim, taa dooru seçecek mi bu, seçmeyecek mi, ama şindi uşak havez, biz dä ana-baba olarak havezleneriz, onun bu ayırmasına da savaşêrız yardım olmaa, ne dä yakışêr. Destek olmaa, destek olmaa onnara. Kolay gelsin. Bu halizdän dä, dediim gibi, artistlik yolu kolay yol diil. O pek hep ayakta, hep lääzım olmaa modern, hep lääzım o yoldan gitmää, durgunmamaa, neçinki durgunsaydın, elbetki geeri kalacan, muzıka ileri gider, hep lääzım işlemää, işlemää, işlemää. Onuştan gözäl bir seçim, Allah yardımcı olsun da neeti, ne var neeti, hepsi üzä çıksın. Saa olun. Bizim programmamız sonuna etişer, programmanın var bir, deyim, tradiţiyası, bir adeti. Biz programmanın sonunda hepsi musaafirlerimizä sorêrız beş soruş fransız yazıcının Marsel Prustun soruş listelerindän. Onuştan siz dä teklif ederiz bu soruşlara cuvap etmää. Sanêrım, ani ayırı-ayırı cuvap edeceniz, çünkü hepsinin kendi fikiri var bu soruşlara. İlya, sizdän başlayacam, aylenin başından. İnsannarda ne en çok seversiniz? Açan insan gözünä bakarak dooru söleer. Siz, Evdokiya? Nesoy gagauzça söleyim? Простота. O her zaman çeker, açan insan sana açık cannan yaklaşêr. Sadelik. İlya, ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Sanêrım, ani Allah bizi her zaman prost etmiş, bän dä prost edecäm. Buyuralım. Siz? Bilmeerim, bana da zor bu cuvabı vermää. Bu soruşa vermää cuvabı. Bu soruşa vermää cuvabı. Deyeceydim yalan, ama Yalan da olêr, onu da prost. Yalan da olêr. Bän sanêrım, ani doorudan da, te nicä İlya söledi, lääzım kendimizdä bu kaliteyi biraz genişletmää ve prost etmää. En sevdii imeeniz hem içmääniz? İmää naş bän pek severim. Bana sorêr, ama. Aa, duydunuz. Bän taa dooru soruşu ilerleyerim. Neyi bän pek severim? Kıyırma çok sever. Hem dä kabaklı. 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 Bän bu ilk kezin sade kabaklı ona yazdınız siz. Bän severim sarma. Biz, ama hepsi gagauz imeklerini biz severiz. Bän dä severim çok sarma. A napitki, bilmeerim. Mamunun tatlı. Zayber şarap. Zayber, bu dooru. Bu dooru. Gagauz zayber şarabını, sarma hem dä kıyırma sofrada olsun, biz kaybetmeyecez. Hepsi gagauz adet imeklerini hem dä adet içkilerini biz severiz. Bu halis gagauzların seçimi. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet, açan benim aylem saalıklı hem dä bilä toplu. Sizä deyni? Аналогично. Hep ölä. Hem dä, İlya, bölä son soruşumuz. Sizä deyni Allah o nedir ya da kimdir? Allah mı? Kurtarıcı. Hem dä bunda bütün yaşamanın maanası. Sizä, Evdokiya? Bana deyni Allah o bizi, insanı çok sevän bir, ne söleyim? Ruh. Ruh. Çok sevän bir ruh, angısı her zaman bizi dooru yoldan savaşêr götürmää. Ama biz hep gitmeeriz. Ama her zaman gitmeeriz o dooru yoldan. Her zaman da beki gitmeeriz, ama bana geler, ani canını açtıynan, hep o kadar sän o yolu görersin, duyarsın. Gösterecek. Saa olunuz, bän pek sevindim, pek mutluyum, ani etiştik o günä dä biz büün toplandık, yaptık bölä bir gözäl bir programma. Sanêrım, ani büün siiredicilär büük-büük keyf aldılar sizin annatmalarınızdan da, türkülerinizdän dä. Saa olun, sizä kolay gelsin. İşiniz kolay diil, ama hep Allah yardımcı olsun, her zaman yanınızda olsun. Kuvet hem dä bölä arzu, merak, ilham hep olsun sizdä. Çünkü onnarsız yaradıcı insannara zor. Onuştan bunnar her zaman yanınızda olsun. Çok saa olun. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnäydiniz. İsteerim notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu Evdokiya hem İlya Kösä. Biz büün lafettik gözäl bir konu için, Gagauziyadan muzıka için. Saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Unutmayınız eklenmää bizim sayfalarımıza. Kalın saalıcaklan.